Вавож ёросысь Выль Бия гуртысь артистъёс ӝытъёсы гинэ репетициосы люкаськыло. Нуназе клубазы лэсьтӥськисьёс ужало, юртсэс быдэсак выльдо-тупато. Быдэс ёрослы тодмо «Гербер» коллективе гурт возёсын ужасьёс ветло. Олег Попов, кылсярысь, осеменатор луыса тырше. Колхозын но ужа, клубын но воштонтэм кырӟась. Тазьы ужаны кельше, шуэ, зэмос артистъёслэн кадь рос-прос гастрольёс луо. Графикмы милям, кызьы, со туж тупыто-тупыто сыӵе лэсьтэмын луэ, особенно толалтэ. Тани милям репетициос али кутскозы ни, а толалтэ ми уже кутскиськом ужаны, районмыя ужаськомы. Каждой клубегес вуыны туртӥськомы, кӧня ке трос концерт сётӥськомы. Потаськомы за пределы Удмуртии но, ветлӥмы Новосибирске куке но, кемалагес ни вал соиз, Ульяновске вуылӥмы, туэ январь толэзе ветлӥмы Эстоние. Бияос «Элькуновидение» вожвылъяськонын «Кошкись егит дыр» кырӟанэн пыриськозы. Кылъёсыз Надежда Ефремовалэн, гурез Ольга Сурчаковалэн. Та дыре кырӟанзы ёрос центре келямын ни аранжировка лэсьтыны. Со эстрадной, но народной палагес мед луоз шуса мон косӥ вал фонограммазэ гожтыны. Но мон ачим гожтӥ ке крезьгурзэ, мынам всё равно калык палагес кыстӥське крезьгуре. Соин вот калык кадьгес луоз дыр. Кырӟалом, наверно, быдэс коллективенымы ум. Милям вань ещё, ми кырӟаськом эстрадной, ньыль кузя. «Девчата» милям ансамбльмы вал. Вот соосыз мынам малпанэ вань кутны. Ёрос кивалтӥсьёс «Элькуновидение» пыриськыны артистъёсты утчан вылысь нимысьтыз конкурс ӧз ик ортчытэ. Валамон вал ни, герберъёс мынозы шуыса. Ёросамы туж тодмо ансамбль луэ, соос ёросын гинэ уг ужа, ужзэс уг возьматы, соос пӧртэм интыосы но пото, мукет регионъёсы но потыны быгато, соин ик ми соосты туж синйылтыса возиськомы, туж быгатӥсь ансамбль, пӧртэм-пӧртэм соослэн программаоссы, туж ӵемысь гинэ воштӥськыны. Клубын репетициос азьланьтӥсько. Кызьы шуо артистъёс, генеральной прогон луоз «Элькуновидение» ортчон азьын. Нырысетӥ коньывуонэ гурт удысын ужасьлэн нуналаз Выль Бия гуртын бадӟым концерт ортчоз. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.